แจกมา เอาหนังสือ หรือว่าเอาตี้เปิ้นบริจาคมาหื้อตุ๊ลุงอ่านไป อ่านไปนะ ในจิตอาสาเหมือนกันเฮตี แล้วก็เปิ้นจะมียกยอดชัดศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาการประเรียนด้วยเนอะ เพราะว่าเปิ้นรื้อหลังคาอันเก่าเนี่ยมันโห ฝนตกนะ เนี่ยว่าฝนตก ฮู้ว่าเฮือนไผโหอะนะ แล้วก็เปิ้นเป็นเมซันชิดนี่กันนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เปิ้นก็แปลงเกือบจะเสร็จแล้ว วันที่ 11 นี่เปิ้นจะยกยอดชัดโดยนะ มีหลายขั้นตอนเนอะ ครูบาอาจารย์ก็หลาย หลายขั้นตอน ตอนเจ๊าก็ทักษิณา ก็ทำบุญตักบาตรทักษิณา สืบโหราจาตายกยอดชัดเนี่ย แล้วก็ตอนค่ำมาก็มีการสวดมนต์นะ รอพระธาตุเจดีย์เอกอะนะ สวดมนต์อิติปิโส 108 นะ ไปกินไปตานกันนะโยมเด้อ ไผจะไปเปิดโฮงตาน ไผจะไปหับสังก็ดี ก็เจริญปอนได้ วันที่ 11 ธันวา นะ แล้วก็วันที่ 15 ธันวา เปิ้นจะตานกุฏิไม้สักเนอะ ทรงไทย สร้างโดยงบประมาณ 400,000 ปลาย ที่วัดบ้านเรือนทรายทองนะ ตำบลบ้านเรือน อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูน เมตตาบารมีตามอาจารย์ท่านครูบาเจ้าธรรมรังสี ครูบาบุญธรรม ครูบาเจ้าบุญธรรมเนี่ยเปิ้นปิ้นตุ๊ลุงสมภารเจ้าวัด คุ้นเคยกับตุ๊ลุงปิ้นอย่างดี มีการมีงานก็ฮ้องตุ๊ลุงไปช่วย แล้วก็สามเณร โอ้ ไม่ใช่สามเณรแหละ ตุปีเต้ หรือว่าสุภฤกษ์ สุภฤกษ์ จื่อหลิ้นแปลว่าตุปีเต้ เต้นะ เปิ้นก็สร้างโดยพ ลังนะ พลังความของเปิ้น ความสามารถของเปิ้น กึ๊ดล้ำตามสร้างมาเสร็จสับเรียบร้อย ปิ้นปริปุณณัง จะตานวันที่ 15 เนอะ ไปกินไปตานกัน ตอนเจ๊าเนอะ พิธีสงฆ์นะ จะตานตอนเจ๊า แล้วก็ตอนกินข้าวงายแล้ว 10 โมงก็จะตอดผ้าป่า มีซอหื้อฟังวันค่ำ มีเปตองหื้อผ่อด้วยเนอะ นะ ที่วัดบ้านเรือนทรายทอง วันที่ 15 ธันวา แล้วก็ 15 ถึง 19 มกรา เปิ้นก็จะมีฉลองสมโภชนะ อุโบสถ วิหาร กุฏิ เสนาสนะต่างๆ ที่วัดดงเหนือเนอะ วัดดงเหนือ ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง ว่านี่ท่านพระครูกันตะสุธานุกิจ อาจารย์มหาเสนอ ปาสถามาจัดหลายกันโลดนะ พี่น้องดุงหลวงดุงเหนือเนี่ยนะ เปิ้นมากันหลวงกันหลาย เปิ้นก็วันที่ 1 เลยนะ มกราจะเปิดหื้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ปิดทองลูกนิมิตกันนะ 15 ถึง 19 มกราเนอะ งานปล่อยหลวง ปล่อยหลวง เสนาสนะ ต่างๆ ปิ้นต้นว่าตัดวายลูกนิมิตก็ดีนะ เปิ้นตัดวายลูกนิมิตด้วยนะ ผูกพระสีมา ในระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 มกรา ที่วัดดงเหนือเนอะ อำเภอเวียงหนองล่อง วันที่ 13 ถึง 20 ธันวานี้ เปิ้นก็จะมีออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ ครูบาเนอะ ครูบา หรือว่าท่านพระครูสิริปุญญากร อายุเปิ้น 83 นะ อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีบุญยืนนะ แล้วก็อดีตเจ้าคณะตำบลเมืองงา โดย 13 ถึง 20 ธันวาเนอะ ที่วัดศรีบุญยืนนะฮะ แต่ 1 ถึง 6 ธันวาก็เข้ากรรมเนี่ยกันเนี่ย ตุ๊ลุงจะไปเจอ ไปเข้าป่าแหว ได้ไปนอนป่าแหว มื้อนั้นนอนหลับดีบ่รู้ นอนป่าแหว กินข้าวก็ลำ เหมือนไผมากินตัวอะ 1 ถึง 6 ธันวาเนอะ เข้ากรรมโสสาธุดงควัตร โสสานกรรม ที่บ้านสิริมังคลาจารย์เนี่ย จะได้ไปลุยงานโดยท่านพระครูนั่นแหละนะ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ก็ลูกนี้ไปก็จะไปลุยงานหั่นเนาะ นะ ที่ป่าจ้า เปิ้นเทคอนกรีตรอบเมนโดยเอื้อกะ แล้วก็เปิ้นแปลงตางคอนกรีตเข้าในป่าจ้าโดย ก็ 1 ถึง 6 ธันวาเนอะ ตอนเจ๊าเฮาก็มีการทำบุญตักบาตร ตานโกข้าวโกน้ำกัน ขำป่าเหวป่าจ้า ตานน้ำตานธรรมกัน โอ้ย คนจะมาฟังกันนะ ตานธรรมกล่อมธรรมย่อย ตานทำบุญ แล้วก็มื้อค่ำยามคืนก็ไปฟังเตสน์ฟังธรรมกันนะ แล้วก็ต่อไป งานต่อไป 27 ธันวา ก็จะบ่ได้ลืมเนอะ วัดสันเหมิงเนอะ สันเหมิงนี่เปิ้นแปลง พระธาตุเจดีย์นะ และเปิ้นจะยกยอดชัดเนอะ อย่างว่าอีกอะนะ แสดงว่านี่พระอาจารย์เอาหลักนี่ เปิ้นมาเอามือเนาะ มาตุ๊ลุงก็หื้อเกียรติเปิ้นเนาะ หื้อความเมตตา เปิ้นได้มาอู้มาจ๋า โอ้ บางพองก็ใค่ฮู้จักเลยเนี่ย ใค่หันหน้าไอ้ดมว่ามาวันก่อนน่ะ ตุ๊ลุง พระอาจารย์ตี้เปิ้นเตะธรรม ตี้เปิ้นออกรายการ เปิ้นจะมาก็ โอ้ มาก่าเนาะ วัดสันเหมิงอะ เปิ้นก็มาแต๊นะ ฉะนั้นก็วันตี้ 27 ธันวา ใผจะไปเปิดโฮงตานก็ดี ใผจะไปฮับสังก็ดี ไปทำบุญก็ดี พี่น้องตังเวียงป่าเป่าก็จะไปกั๋นจัดหลายเนาะ ไปกิ๋นไปตาน เปิ้นฟังนำเล่งเสียงธรรม โมคะ สุพรหมมาเก้าหางเนี่ย ทุกวันอังคารเมื่อคืนน่ะ ศรัทธา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะ ว่าก็เดินทางปิ๊กด้วยความปลอดภัยนะ 27 ธันวาเนาะ ตี้วัดสันเหมิง ต้านพระครูนันทบุญญาเขตนี่ ตุ๊ปีบุญเติมนะ บ้านของป้อกำนัน ป้อกำนัน วิวัฒน์ปัญโญยอดนี่ วันตี้ 10 ถึง 17 ธันวาก็เข้ากรรม พอเข้ากรรมเหมือนกั๋นเนาะ ตี้โค้งแก้ว อารามตังสาม วัดโพธิมงคล น้ำเพิงพระนี่ ในอำเภอบ้านหุงปู้นนะ ตำบลบ้านหุง อำเภอบ้านหุง โอ้ แต่ว่านี่ต้านพระครูโพธิพัทราวุฒิ อาจ๋ารย์สิงห์ทองเนี่ย เปิ้นปาศรัทธามาตุน เปิ้นปุ๊สุนบุญมาจัดหลายหอ พี่น้องบ้านน้ำเพิงพระนะ เปิ้นมากั๋นจัดหลาย มากิ๋นมาตานรวมกั๋นตี้เพียกะ ตี้วัดดอนจั่นเพียนะ จะลืมเนาะ วันตี้ 10 ถึง 17 ธันวา ตี้วัดโพธิมงคล น้ำเพิงพระ เข้ากรรมเนาะ วันตี้ 28 ถึง 29 28 29 นี่ก็งานสรงน้ำประเพณีวัดเหล่ายาวใต้ สี่ปิ๊งเนาะ สี่ปิ๊งนะ ศรัทธา เดือนสี่ปิ๊งก็เปิ้นจะมีงานนะ ตี้วัดเหล่ายาวใต้ วันตี้ 29 เดือนนี้ ตุ๊ลุงก็ได้ยินว่าเปิ้นโทรมาไอ้นะ นิมนต์กรรม นิมนต์กรรมก็จะได้ไปอยู่ ตี้วัดเหล่ายาวใต้ เปิ้นจะมีงาน 28 29 ธันวา งานสรงน้ำพระธาตุประจ๋ำปี๋ สี่ปิ๊ง นะ อ้าว แล้วก็ 27 ธันวาแถม โอ้ 27 มีหลายงานเนาะโยมเนาะ 27 ธันวา อันนี้ 27 ธันวาถึง 1 มกรานี่ งานเข้ากรรม งานเข้ากรรมตี้วัดม่อนห้วยแก้วรัตนาราม อำเภอดอยหล่อเนี่ยนะ อำเภอดอยหล่อ ต้านพระครูกัลยาณปราโมทย์ อาจ๋ารย์สมหวัง ปลงแดงเขานะ คณะสงฆ์ตำบลดอยหล่อ เขต 1 เขต 2 เนี่ยนะ เปิ้นจะเข้ากรรม รอบแรกเข้ากรรมตี้ป่าจ๊า ป่าจ๊าบ้านสิริมังคลาจารย์นี่ ดอยหล่อ เขต 2 เนาะ เขต 1 ก็จะไปเข้าตี้วัดรัตนาราม หรือว่าวัดม่อนห้วยแก้ว เริ่มตั้งแต่ 27 นะ 27 ธันวา นะ เฮาไปยกยอชัดนั้นก่อนกะ ยกยอชัดตี้วัดสันเหมิงก่อน แล้วก็เข้ากรรมนี่เปิ้นมาจุโคกั๋นแรงบ่โดเนาะ มีปัญหา ฉะนั้นก็ไปลมซาเข้าจังหันกั๋นเนาะ 27 ถึง 1 มกรา แล้วก็มีสวดมนต์ข้ามปี๋ตัวยเนาะ ปี๋นี้นะ จะมีการสวดมนต์ข้ามปี๋ตัวย และวันตี้ 1 ก็ไปสืบชะตารับขวัญวันปี๋ใหม่นะ ตี้วัดม่อนห้วยแก้ว 2 ถึง 10 มกราก็เข้ากรรมตี้วัดกอโมงเนาะ อันนี้ก็ 2 ถึง 10 มกราเข้ากรรมตี้วัดกอโมง กอโมงตำบลแม่แลง นะ ตำบลปากบ่องนะ อำเภอป่าซาง แต่ว่าคณะสงฆ์เปิ้นก็ตึงสองตำบลนะ ตำบลปากบ่องโดย ต้านพระครูปริยัติกิจพิพัฒน์ เจ้าคณะตำบลปากบ่องนะ แล้วก็ตังคณะสงฆ์ตำบลแม่แลงโดย เปิ้นก็จะมาผสมผสานกั๋น โอ้ คนนักคนหลายเนาะ พระครูประภัสสาธุการเนาะ อันนี้ก็หมอเลินนะ หมอเลิน หมอเลินตอกสินปีนันดิบฝากประกาศมาเนาะ แล้วก็วันตี้ 5 ถึง 11 ธันวานะ ก็งานนี่เนาะ ศรัทธา งานนั้นตัดวายลูกนิมิตผูกพระสีมาตี้วัดพญาวัน วัดร่องช้างพญาวัน ตำบลตาตุ่มเนาะ อำเภอป่าซางนะ โดยเฉพาะก็วันตี้ 11 นั้นเปิ้นจะตัดวายลูกนิมิตผูกพระสีมาอุโบสถหลังใหม่โดย นะ พระครูสังฆรักษ์ติณภพ เขมาภิรัตโต ตุ๊ปีเก่งฝากประกาศเข้ากรรมตัวยเนาะ เริ่มเข้ากรรมจุโคกั๋นวันตี้ 5 นะ วันตี้ 6 ก็ออกกรรม แล้ว 11 ก็ตัดวายลูกนิมิตนะ ตี้วัดร่องช้างพญาวัน 8 ถึง 13 ธันวาก็เข้ากรรมเหมือนกั๋นตี้โค้งแก้วอารามตังสามตี้วัดวังกู่เนาะ ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง อันนี้ของคณะสงฆ์ ตำบลน้ำดิบเนอะ โดยท่านพระครูสถิตสารคุณ เจ้าคณะตำบลน้ำดิบ เจ้าวัดวัดหนองผาขาว แต่ว่าเปิ้นก็มาโล ขาดไปได้แฮมได้พี่น้องตังบ้านหนองผาขาวเนี่ย ดกเปิ้นมากันสามรถตู้กันนะ ไอ้แก้วเขาเนาะ ไอ้แสงมณี ตุลุงจังหวัดลินเปิ้น อ้าว แล้วก็ 10 ถึง 17 นะ 10 ถึง 17 มกราก็เข้ากรรมเหมือนกันเนอะ เข้ากรรมที่ข่วงแก้วอารามทั้งสาม วัดหนองเจดีย์ วัดหนองเจดีย์ ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง ท่านพระครูประหลัดศิวนัท เมธีปัจโชโต ตุปินัท เปิ้นก็ฝากประกาศนิมนต์ตุลุงโดยอีหลอ 10 ถึง 17 นะ ไปปะกันที่วัดหนองเจดีย์ เข้ากรรม วันที่ 17 นั้นจะยกจอฟ้าศาลาโดย ยกจอฟ้าศาลาโดย 29 เด้อเนอะ 29 ธันวา จะยกจอฟ้า ยกยอดฉัตรนะ อย่างว่าเนี่ย เจดีย์อย่างเดียวกัน ศาลาเดียวกันนะ ที่วัดม่อนห้วยแก้วเนอะ วันที่ 29 ธันวา จะยกยอดฉัตรพระธาตุเจดีย์ชเวดากองจำลอง ที่วัดม่อนห้วยแก้วโดยเข้ากรรมโดย แล้วก็ตระกูลกิ่วแก้ว คุณแม่จันทร์ฟอง คุณเชิดพงษ์นะ ตระกูลกิ่วแก้ว เปิ้นก็ปิ้นเกล้าปิ้นก้านโดยนะ เจ้าภาพใหญ่ แล้วก็งานต่อไป 23 ทุก 23 ของเดือนเนอะ ที่วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดงนะ เปิ้นก็จะทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศถวาย ให้กับครูบาเจ้าอินตากตปุญโญเนอะ หรือว่าพิพิธปุญญาภิรัตน์นะ ท่านพระครูโชติสุวรรณสอนฮะ เจ้าอาวาส เปิ้นก็ฝากประกาศมา และ 23 หน้านี้ก็ฟังท่านครูบาวัดนะ สันทรายอะเนาะ ชื่อเจ้าภาพก็ไม่ได้เอามานะ เพราะลุงจัดอยู่ที่วัดดอนจันทน์ไว้นะ ก็ทุก 23 นะโยมนะ วันนั้นครูโอนเปิ้นก็ พอครูโอนเปิ้นไปนอนเลยเนาะ เปิ้นไปอาราธนาธรรมมหาราช วันนั้นนี่ก็ท่านปริญญาเปิ้นเตธรรมมหาราชเนาะ 23 ที่ผ่านมาเนี่ย เอา ต่อไปวันที่ 19 ถึง 21 เนอะ 19 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 64 นี่ก็ปอยหลวง ปอยหลวงกุฏิ กุฏิสงฆ์ที่วัดอินทขิลเนอะ ตำบลป่าซาง อำเภอป่าซาง อันนี้ปอยหลวงนะ วัดเปิ้นนี่เปิ้นกรีดแล้ว แต่เปิ้นแปลงโฮงในซองเจี้ยนนะ โอ้ย สารพัด พระเณรเปิ้นก็หลาย ตุลุงไปนอน แต่เมื่อเปิ้นแปลงแล้ว ไปนอนโตยตุปิยัต ตุปิยัต ตุปิยัต ที่วัดอันอินทขิลก็ไม่ใช่ไกล ไม่ใช่ไกล ติดโฮกันน่ะ คุณหลายกองกับอำเภอป่าซาง ที่ทำการอำเภอป่าซางนะ พระครูสุตตะคุณวัตร หรือว่าอาจารย์มหานิคม แล้วก็เจ้าอาวาสนะ ท่านพระครู ท่านอาจารย์สมุภานุวัตร เขมานันโท ตุปิเก๋งนะ เอางานต่อไปซะเนาะ ศรัทธา ตุลุงก็จดมาปิ้นอย่างปิ้นอย่างนะ วันที่ 2 มกราเนอะโยม 2 มกรานี่เปิ้นจะทำบุญอายุวัฒนมงคลหลวงปอท่านพระครูอัฏฐกิจจาธร กันว่าอี้ไผมันใครฮู้จักนะ ท่านพระครูอัฏฐกิจจาธร กันว่าครูบาอุ่นนี่นะ วัดโฮงโงฮู้จักกันหมดอะ ครูบาอุ่นวัดโฮงโงนะ 93 แล้วนะโยมเนอะ 93 แล้ว วัดโฮงโง อันนี้อำเภอสันป่าตองมันละลายโฮงโงเหมือนกันนะ โฮงโงสันป่าตองพี่เนอะ ครูบาอุ่นนะ อายุ 93 แล้วนะ 2 มกราเนอะ ไปรวมทำบุญกับหลวงปู่ครูบา ครูบาอุ้ย หลวงปอพระครูอัฏฐกิจจาธร ครูบาอุ่น แล้วก็วันที่ 27 ญาติโยม 27 ธันวา เปิ้นจะมีงานฉลองอายุวัฒนมงคล 42 ปี แล้วก็ฉลองปริญญาโดย ท่านพระใบดิกาสาคร แห่วัดทุ่งเกียง นี่ก็เปิ้นปิ้นรองเจ้าอาวาสโดยนะ ตุปีเอสอะ ตุปีเอสนี่มาวัดพระธาตุดอยน้อยกู้ปี กฐินกาประเพณีกานี่ เปิ้นมีศักดิ์ปิ้นหลานของหลวงปอพระครูสาธุกิจจานันท์นะ ก็บ่ละบ่ลืมกัน แล้วก็เปิ้นจะมีงานสืบชะตาโดยอีกอะนะ วันที่ 27 มกรา ตี เอิ้น มกรา ธันวากะ 27 ธันวา ตุลุงก็แอบฟังเปิ้นนะ ฟังคืนเปิ้นนักจัดรายการเหมือนกันนะ ถ้าว่าผิดพลาดสุมาเนอะ ตุปีเอส แล้วก็ 27 ธันวาเหมือนกัน ญาติโยมนะ เปิ้นก็จะทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคล ท่านพระครูวิธานวรการ นะ อายุ 83 ปี วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว ท่านพระครูวิธานวรการ อดีตเปิ้นปิ้นเจ้าคณะตำบลบ้านเหล่า บ้านเลิน บ้านเลิน อู้เถิงว่าวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวนี่นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ปิ้นวัดตี้ศักดิ์สิทธิ์เน่อ ในจังหวัดละปูนนะ เปิ้นมีประเพณี เปิ้นแต่หึงอเมินน่ะนะ ก่อนตุ๊ลุงไปฮับตานไปประเพณีเนี่ย เปิ้นแจกเหรียญเด้อโด เหรียญรูปเหมือนกับระฆังอะ ตุ๊ลุงนี่อย่างหนึ่งนะ มันขี้เอาไปแจกเปิ้นน่ะ ก็เปิ้นแจกมาดีแล้วนี่ ครูบาเปิ้นแจกมาน่ะ เปิ้นมาทำบุญวันเกิด เอาหื้อเปิ้นไปเอ๊ะ บ่ได้เลื่อนหมื่นนะ เลื่อนหมื่นนะ เหรียญรุ่นนั้นน่ะ เหรียญรุ่น รุ่นรูประฆังนั่นน่ะ ซอหามปะละ นะ แล้วก็ 27 เนอะ เปิ้นจะมีงานฉลองอายุวัฒนมงคล สืบพระราชชะตาให้กับเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูวิธานวรการนะ อายุ 83 ปี แล้ววันเดียวกันนั่นเองนะ ศรัทธาญาติโยม 27 ธันวาก็ฉลองกาตั้ง ฉลองตราตั้ง เจ้าอาวาสนะ วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวเหมือนกันนี่นะ ตุ๊ลุงก็ผ่อในป้ายนิมนต์ หลวงปอเปิ้นขึ้นบอร์ด ลูกเปิ้นมานิมนต์หลวงปอโดยที่วัดพระธาตุดอยน้อย ในโอกาสวันมังคลมงคลเหมือนกัน ก็ช่วงนั้นเปิ้นมารับตำแหน่งใหม่เนาะ เจ้าอาวาส นะ เจ้าอาวาสท่านพระครูภาวนาโสภิต ด็อกเตอร์ แล้วก็วิปัสสนา โดยพระวิปัสสนาจารย์ที่วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวเหมือนกันเนอะ ไปกินเมตตาเหมือนกันเนอะ ศรัทธาเนอะ อ้าว แล้วก็วัดบ้านหวายนี่วันที่หยังเนี่ย ลืมไปละ วัดบ้านหวายก็จะเข้ากรรมเหมือนกันนะโยมเนอะ ลืมไปจะหลายเนอะ ขอสุมาด้วยนะ ญาติโยม สุมาที่ว่าตุ๊ลุงจำบ่ค่อยได้ เอาละ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ผู้มาแต่หึง ตุ๊ลุงจะลองเปิดสายนะโยมนะ เอ๊ะ สถานที่มันเหมือนของเฮาเด้อ มันไม่เหมือนของเรา เดี๋ยวประกาศให้ก่อนนะว่า คุณวิรองลักษณ์ คุณวิรองลักษณ์นะ เชิดฟ้อน มาจากบ้านแม่คือ ดอยสะเก็ด แต่ว่านี่เปิ้นก็มาปิ้นเจ้าของร้านหมี่ล้านนา ร้านหมี่ล้านนา ร่วมทำบุญ 200 บาทเนอะ โดยฝากผ่านอาจารย์พระครูสุเมธ ธรรมเสวีนะ ได้ทำบุญให้เรียบร้อยแล้วเนอะ เนาะ เอาละ เดี๋ยวกันเนอะ ศรัทธาเนอะ โอ้ อยากเหมือนกันเนอะ เดี๋ยว ต้องเอาไมค์เขาซุกนี่ให้ก่อน สายแหลกมาละ เจริญปอน เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า อ้าว ว่าไปเลย เจ้า แต่ว่าคิดก็นะเจ้า ว่าสักกำนะเจ้า ว่าวันนี้นะเจ้าเนาะ ลองกึ๊ดหื้อดี ทีวีเฮานั่น มันมีสงสัยดีจัก กินตาน ไปกึ๊ดว่าหนุ่มมัวเมากาก๋าน กึ๊ดถึงสังขาร จักอยู่หมดเจ้า พี่ๆ น ้องๆ พ่อแม่แก่เฒ่า ระวังเน่อเจ้า ถ้าบุญบ่มี ถ้าบ่สร้างไว้ มื้อดับอินทรีย์ เฮาจักบ่มีโตยไป ละไว้ผู้เจ้อ ของฮักอันใด บ่ติดโตไปสักอย่าง จักไปหลงเพลินอยู่ในโลกกว้าง แล้วจักเคว้งคว้าง เกาะบ่มี ละสิ่งชั่วร้าย สร้างแต่ความดี ไปอ้างบ่มี เงินคำก็ลอย มีนักตานนัก มีน้อยตานน้อย บ่มีถึงร้อย 20 บาทก็ได้ การที่ทำบุญอยู่ที่จิตใจ จักทำเท่าใดบุญก็จึงได้ บุญก็จึงได้ กำยองวันละกำนะเจ้า กำว่า กำทัก กำแถนะเจ้า กำทัก แปลว่ากำกับนะเจ้า กำแถ แปลว่าดูแลนะเจ้า แปลว่ากำกับดูแลเจ้าไว้ซะเจ้า ขอบคุณแม่น้อยเนอะ แม่น้อยกาดนัด แจ่มแจ้งแล้วเนาะ กำทัก กำแถ ครับ เอา น้องเบล น้องเบล ตื่นแต่ตี 2 ครึ่งแล้ว ตื่นตอนที่เพื่อนเลิกงานอ่ะ ครับ น้องเบลฟังเจ้าแล้วเนาะ ฟังตุ๊ลุงอยู่ครับ ชัดเจนดีเหรอ ชัดเจนดี แต่คือตุ๊ลุงอู้ก็ชัดเจนดีครับ โอ้ ก็มันได้อู้เต็มตี้นะ เปิ้นติดตาม เฮาก็ยั้งหื้อก้ำเนี่ยกะ ขันรายการได้หรอเนาะ ขันรายการ เสียงตุ๊ลุงนี่ เสียงยังหนุ่มอยู่เนาะ อุ้ย ใจดีหรอ เสียงหนุ่มอยู่เอ๊ะ หนุ่ม นะ เอา ครับ ครับ ไหว้สาธุ เจริญปอน น้องเบล น้องเบล อันนี้เปิ้นนักข่าวนะ เจริญปอน ครับผม กราบไหว้สา โอ้ ครับผม ว่าลูก ตังพระอาจารย์เอาหลักไปถึงบ้านกี่โมง ถึงวัดอะ มาถึงวัด 2 ทุ่มพอดีครับ โอ้ ด้วยความปลอดภัยเนาะ ครับ ปลอดภัยครับ ก็ขอบคุณครับ ศรัทธาญาติโยมเนอะ ที่ต้อนรับขับสู้กัน แล้วก็ขอบคุณทางหลวงพ่อมานิด แล้วก็ขอบคุณหลวงลุง แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ช่วยประคับประคองกัน ช่วยกันอู้ ช่วยกันจ๋า แม่น ศรัทธาญาติโยมหลายท่านที่ได้ตักพ่อง บ่ได้ตักพ่อง ปอนก็ดีปอน อู้ก็ดีอู้ ศรัทธาญาติโยมก็มาตาน ก็ขอบคุณนักๆ เนอะ น้ำจิตน้ำใจศรัทธาญาติโยมเนาะ กะ พ่องก็ปูจากันเต้ พ่องก็จะขอปอน ขอบคุณป้าน้อยบุญปานเนอะ ขอถ่ายรูปเลยเหรอ หลายกะ ขอบคุณทุกท่าน เปิ้นถ่ายรูป หลายๆ ฝ่ายเ นอะ หลายๆ ที่ช่วย คน กันนะครับ หลายๆ จะ ได้ก็ ถ้าหลวงลุงเดินทางกลับก็ ทางคณะก็ ครับ เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับ วันเนี้ย 7 โมงก็รอบหมุนเนาะ ปิ๊กอะ ครับผ ม โอ้ ขอบคุณเนอะ ก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ โอ้ สาธุ สาธุ ครับ กราบไหว้สาครับ พระอาจารย์เอาหลักเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายที่ถามหากันนั่นน่ะ เปิ้นก็ไปปรากฏกายหื้อหันแล้วเนอะ ขอบคุณหลวงพ่อมณีโตยกำกับดูแลพระอาจารย์เอาหลัก สมอย่างที่เปิ้นอู้แต๊ เอ้า เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สีทอน ชัยปราการ หนองโบ เจ้า ฟังแต่เช้าแล้วเนอะ ได้ยินที เจ้า ชัดเจนดีเจ้า บึดปิ๊กแล้วเนาะ ให้บึดปิ๊กอะ บึดอะ บึดไปนอนห้องใหม่นำแล้ว หมุน หลับดี ตื่นเต้นกะ นอนห้องใหม่อะ หลับดีแต่ โห ได้เสียงสตังค์กับเปิ้นสักบา ทอะ ม่วนเนาะ นอนห้องใหม่ม่วนเนาะ ม่วนนะ ได้เสียง รา ยการก็แปลงกะ ฮะ บ่แปลง บ่ได้จัดรายการนั่นน่ะ แต่กะแต้มแรงเปิ้นทำนี่แต่ วันนี้วันศุกร์อะเนาะ คิวเฮาอยู่นี่ วันนี้วัน ศุกร์อะ โอ้ จัดอยู่กะ ไปถึงเจ๊านะ โอ้ ก็เจ๊าอยู่กะ 7 โมงอะเนาะ เจ้า เดี๋ยวไปสอหาข้อมูล แล้ว ก็หนาวก็ ที่ว่ารถไฟนี่หนาวก็ อยู่ในห้องนี่มันบ่หนาวเฮ้ย มันห้องกระจก มันก็ออกไปหนาวเนอะ ออกไปหน้าหนาว คืนนอนๆ ห่มผ้าอยู่อะ เฮาก็บ่ได้มาหนาวเด้อ ผิดว่าเปิ้นลักเปิดแอร์นี่ อิดเหนื่อยเนาะ แต่ว่ามันฟินเนาะ ม่วนดีเนาะ ม่วนเนาะ โอ้ย เสียดายอยู่ ได้ไปเถิดเปิ้น โอ้ พี่น้องฟังมาจะหลายเด้อ แม่อายชัยปราการนะ มันน่าจะ มันไกลอะ ตุ๊ลุงเคยไปขนาด แต่มันไกลเปิ้นน่ะ เป็นหยัง แต่ตรงนี้มัน เฮาฟัง ไปอะ ไปหาน้อง ไปทำบุญพวกเปิ้น ฝุ่นมันโลกมันหลายได้กะ เอา ขอบคุณแม่สีทอนเด้อ เจ้า สาธุ กราบไหว้สาเจ้า แม่สีทอนชัยปราการเนาะ เอา สายต่อไป เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ พี่อ้ายไตโหเฮาไปถึงกี่โมงแน่ จอมยุทธ มา จอมยุทธ มาถึงบ้าน 6 โมงครึ่ง พอดีกำไกลโลด ลามจ้างนี่มันได้นี่ 6 โมงครึ่ง โอ้ ผักขี้เสียดเหี่ยวหมด เดี๋ยวแกงมาเจ้านะครับตุ๊ลุง เหมาะกะ ใส่ปลาแห้งนะ ใส่ปลาแห้ง ซื้อหน้าวัดฮะกะตะว่า โอ้โห เปิ้นขายม่วน ก็มันมีแต่คือไปตึกไปเต้า บ่โทษกับคนหลายนี่ นักอะ เชงหมดนักอะ อีน้องนะว่า โอ้โห อีบ่ขายหวยได้ ซื้อเอาผักขี้เสียดมาขายเนี่ย ลุ่มกันเนี่ย นั่นนี่ ผักขี้เสียดกับเห็ดโลมาขายม่วน เห็ดโล ว่า ก่อนเน็ตกะ ติวคนถุง คนถุง จุใจได้มาได้ มันได้อู้กันดีเนาะ นะ บ่ได้อู้กันดี โอ้ บ่ได้ปะป้าน้อยบุญปานสักกำเนาะ โอ้ ก็เปิ้นก็ไปมาไปมา แล้วปะกันหลายเที่ยวกันว่านะ นะ มันปะกันให้ปะกันนะ แล้วมันบ่ฮู้จักกันนะ เนาะ ไผมาถามนะ มีไหนไอ้จอมยุทธอะ ไผน่ะถามหา ถามตุ๊ลุงนะ โอ้ มีมื้อนี้กะบ่ฮู้พอเด้อ คนที่ใส่เสื้อคอสีหลงๆ น่ะ มองนิ้วก้อยนี่ คนหนึ่งถ่ายวิดีโออยู่หั่นน่ะเนาะ ถ่ายอันโทรศัพท์อยู่หั่นเอกอะ โอ้ ก็ถ่ายอันขบวนนะ ปลดออกไป 20 นาที ก็มาเปิด โอ้ ขอบ้าน โอ้โห แต่ว่าก็ เปิงอกเปิงใจพ่อว่าแม่บุญด่วนก็ฟ้อนดาบหั่น บุตรโตโร เน็ตแต่แดงได้แม่บุญด่วนนี่นะ เปิ้นฟ้อนดาบงามแต่กะ แบบ แต่ว่าเจ็ดลิ้นละ โอ้ แต่ว่านี่เต็มอกเต็มใจ เต็มใจแต๊ โธ่ ตั้งสายเจ็ดลิ้นในเมืองก็ 12 กั๋นน่ะ ต้านมหาวิษณุเอามานะ นั่น ก็มากั๋นหลวงหลาย พระครูประเสริฐประสาทโนปะเว้ย ตี้อันแวะกิ๋นข้าวตี้อันน้ำพุร้อนเว้ย นั่นก็เป้จะปะกั๋น แต่ไม่ได้อู้กั๋นดีว่านั่นกะ แล้วก็ไปถ่ายรูปโดยหลวงพ่อมานี่ พี่ๆ สังฆทาน โอ้ โฮงตานเปิ้นก็นัก ตุลุงเนาะ โอ้ หลายแต๊กะ โฮงตาน โอ้ โฮงเจ ยังวันค่ำแต๊กะ โอ้ เล่งกุ่ม เล่งกุ่ม ตึงเพื่อได้ขาด อ้าว เพื่อได้ขาดตกบกพร่องแต๊ๆ โอ้ แต๊กะเนาะ ประทับใจ ประทับใจ เป๋นไปแตงอดีตไปแล้วเนาะ ว่านี่นะ แม่น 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 บุญก็ได้ ไส้ก็เต็มเนาะ โอ้ แต๊กะ โอ้ ม่วนอกม่วนใจ ตึงเปิ้นตึงตั๋ว โอ้ ได้ยก ประทับใจ ฉัตร ขึ้น แล้วก็ได้กำ โอ้ ไฟ ได้กำ ประนมมือไปด้วย แต๊กะ เปิ้นโหงอันนั้นกะ อย่างอ่ะ ตกลงมาเละใส่หัว ต้องปักเอาอ่ะ เปิ้นว่า โอ้ บ้านนี้มันเอาหลายเกินไปเนี่ย ได้สามสี่อันมาปันเปิ้นเนี่ยเนาะ ยินดีกับอ้ายนักๆ เด้ออ้ายเด้อ ไหว้สา ไหว้สา โอ้ สาธุ สาธุ นี่ ปี้อ้ายใต้ฮูเฮา จอมยุทธสองแผ่นดิน บ้านลำจาง ตำบลประตูป่านะ ละปูน เจริญปอน กราบนมัสการท่านเจ้าโฆษกเสียง ทอง หลวงพ่อมานิดมาแล้ว แม่นแล้ว เดี๋ยวนี้เสียงข้ามดอยนางแก้วมาเนาะ แม่นน่ะ คือที่วัดดอนจันทน์นี่ครับ เดี๋ยวนี้เนาะ วัดดอนจันทน์เนี่ย นั่นแหละ วัดดอนจันทน์ ก็ดีเนาะ แต่ว่านี่ทุกคนอิ่มบุญ อิ่มกุศลที่ได้ไปยกฉัตรของพระธาตุเจ้าเสวดากองจำลอง ทุกคนทุกท่านมาถึงบ้านนี่ประมาณ 6 โมง 40 นาที ถึงบ้านนี่ เบิดเลย ผมพักเลยประมาณสัก 10 นาที ก็มีคนมาตวยด้วยกัน ก็ ครับ ทุกอย่างที่เราทำนั้นเพื่อบุญเพื่อกุศลทั้งนั้นเลย เหมือนกับที่ผมเป็นคนที่ประกันอยู่กับท่านอาจารย์สามินรักเนาะ ด้วยความเมตตา ผมฮักและผมเอ็นดูและผมนับถือท่าน ฟังน้ำเลียงเสียงปาก การให้พร ให้ศีลศรัทธาทุกคนประนมมือไหว้ และกำมือปอนของท่านอาจารย์แล้ว เอารักเนี่ย จะตอบสนองปิ๊กไปหาศรัทธาท่านทุกผู้ทุกคนเนอะ ที่เขาไปร่วมบุญร่วมทานและฟังธรรม สาธุ จากที่ท่านเทศน์ทุกคืนวันอังคารเนาะ โอ้โห วันที่ 27 เดือนธันวาเนี่ย มันจะจัดงานในห้อง แต่ว่าท่านก็นิมนต์ผม ว่าตุลุงไปยกฉัตรพระธาตุที่วัดบ้านผมเนาะ สันเมืองนะครับตุลุง ครับ ครับ อำเภอเวียงหนองร่องนะตุลุงเนาะ แม่นละ โอ้ ผมเป็นอย่างญาติโยมมันยังอยู่เตียน อินวัดผาขาวหั้นละ หนองผาขาวหั้นเนาะ อย่าได้ร่อง บ่ได้ร่อง เดี๋ยวมันจ้างว่าเถอะเนอะ ถ้าจะเอามาก อนาคตอยู่ไกลอยู่ เป็นเดือนบุญเนาะ เป็นเดือน จ้ะ เดือน ขอบคุณเนอะ วันที่ 27 ก็ 27 หลวงพ่อมานิด สาธุ นั่นละ ใครที่ชอบแตงหวย ซื้อหวยรัฐบาล แต่ว่าได้เอารางวัลที่ 1 หมดอะ 26 มีขายนะลุง ในขวงวัดหั้นน่ะ ว่าเล่น ว่าเล่น พ่องแต๊พ่องหลังมันตัดก็ดีเนอะ สาธุ ถ้าซื้อได้ของได้รางวัลใหญ่ๆเนอะ แล้วคนที่ไปทุกท่านของจะอยู่ดีมีสุข บุญปกปักรักษาเนอะ อนุโมทนาบุญด้วยกัน สาธุ สาธุ ตุลุงครับ แต่ว่านี่ก็อาจารย์นิพนธ์ไปถึงอันบ้าน ถึงวัดแล้วก็โทรมาแล้ว อ้าว นมัสการ หลังจาก เจ้า แม่สาว อาการแม่สาวเจ้า แม่จันทร์สม โอ้ ฟังเปิ้นนั้น แต่ว่านี่ม่วนแต๊ม่วนว่าเนาะ ก็ได้ว่าแต่อันน่ะกะ ฟังเปิ้นม่วนแต๊ โอ้ มันได้มาสัมภาษณ์น่ะเนาะ มาให้ฟัง พระสงฆ์ กะ อยู่บ้านก็อัน อยู่บ้านก็ฟังธรรมที่เปิ้นสวด สวดแล้วเปิ้นหยาดน้ำ เขาก็ไหว้ตวย หยาดน้ำตวย อากาศนะ เต็มอกเต็มใจเจ้า ได้บุญอยู่เนาะ โอ้ ได้ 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 โธ่ ว่าได้กะ ฟังเทศน์ฟังธรรม ตั้งอกตั้งใจ ฟัง ฮอมตานก็ได้ฮอมไปละ โอ้ เต็มใจ แต่ว่านี่นะ แต่ว่านี่มันได้ไปกราบนมัสการหลวงพ่อสักกำ ตุลุงก็เมากะกุบหน้าหลับตาอ่านรายจื่อ หลวงพ่อมาเมื่อใดหมู่ งานหนักเหรอ แต่ว่าตุ๊ปี วุ่นวายเกิน ตุ๊ปีเลินนี่ได้ไปไหว้อยู่ ตุ๊ปีเลินไปอยู่ทางหลังบ่เหรอ เจ้า เดี๋ยวเต็มใจแต๊ คน อยู่กันทั้งบ้าน หลวงคนหลาย ฟังเขา ม่วนแต๊ม่วนว่างานเปิ้นเขา แม่จงดี อนุโมทนาด้วยเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า นมัสการเจ้า แม่จงดีนี่เปิ้นเอาของไปหื้อตวยเหรอ เอาหลายอย่างเนอะ ตึงตุลุงดอย ตึงตุลุงแก้ว ตุลุงอาตมาตวย เจริญปอน เจ้า จ้า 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 เจ้า อันนี้แม่ลิ โอ้ ห้วยโทก เจ้า ฟังอยู่นะเจ้า ฟังเพิ่นโทรมาตั้งแต่ม่วนมาแก่เนาะ แต่ว่านี่เนาะ แม่นอะ อิ่มอกอิ่มใจเจ้า อิ่มบุญอิ่มนี่เนาะ โอ้ น่าอนุโมทนากับเพิ่นโดยเนาะ คุณหลวงคุณหลาย แมลงเปิ้นก็โทรมาครับเนาะ น้องเบลเขา เปิ้นก็โทรมากันเนาะ คนใดก็โทรมา พูดเรื่องบุญที่ไปกันแต่ว่าเนี่ย โทรฟังนี่เนาะ หัวใจอิ่มอกอิ่มใจเนอะ ลุง กะเฮา เฮาก็อยู่ทางหลัง ได้ฟัง ได้ยินอยู่นะ เจ้า อนุโมทนาบุญกับเพิ่นโดยนะเจ้า แม่นอะ แม่นอะ มีบุญจะได้ไปเด้อ เจ้า ยินดีหลายๆ เนอะ เจ้า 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 ยินดีนะเจ้า สาธุ แม่ลิ เจ้า แม่ลิ กำลังใจนะเจ้า ห้วยโทก ห้วยโทกนะ ใกล้ๆ เจริญปอนแม่แก้วเด้อ แม่แก้วยะวาเนาะ บ้านห้วยละ เจริญปอน ไหว้สา กราบนมัสการฟัง อยู่นะครับ โอ้ ไหว้สาครับ อาจารย์พระครู อาจารย์ครับ โอ้โห ว่าไม่ได้อู้กันดีนะ เป็นยังครับ โอ้ ว่าผมไปคุยกับหลวงพ่อคำพูฟัง อ๋อ เบอร์แล้วบอกปะหาว่าผมซิกแล้วครับว่า โอ้ ไปซิกให้มันได้เป็นนักเทศน์เสียงทอง เนาะ หลวงพ่อผู้ฟังครับ หลวงพ่อสว่าง ครับ นึกว่าซิกละอีหว่า ซิกเลยเนาะ บ่ได้ซิกเลยนะครับ มอบให้พุทธศาสนาแล้วครับพี่น้อง โอ้ มอบกายถวายชีวิตเลยกะ อยู่จนเฮือยามว่าชีวังบ่เนาะ ครับผม โอ้ แงนว่าคนนี้สุดยอดเนาะ โอ้ สุดยอดกะ สามปอยหลงเต่าว่านะ โอ้ ไปนึกว่าเป้าทุกปี มาเป็นเดนเนาะ จนถึงปัจจุบันน่ะ ไปหันว่าคืนมหาชนน่ะ คืนมหาชนได้แต่กะ ประตูตุลุงนี่ตาลายหมดอะ เพิ่น เพิ่นหลาย หลวงพ่อครูบาวัดจอมทอง ผมเคยหลงลุกเลย โอ้ย แม่นอะ บารมีแต่ละเนาะ ครับ อันนี้ ว่าไปปะ ฮะ ปะ ไป ใคร หอมพระป่า พ่ออดุลดอยแดงนะ อ๋อ พ่ออดุล พ่ออดุล มากะ มากะ พ่อ ครับ สมคิดกับพ่ออดุล ไปหอมพระป่าเมื่อ 200 เนาะ อ๋อ เปิ้นว่าฮื้อนี่ เปิ้นฮื้อซองตุลุงก็เลยไม่ได้หอมอะ ไปปิ้นหยัง ก่อน ผมหอมแล้ว พอดีกะ ว่าครับ เปิ้นว่า ได้ยินตุลุงเล่าให้ฟังนะ อีปออดุลคนนี้กายเนาะ ครับ อ๋อ อันนี้ก็อันเป็นผู้นำบุญเหมือนกัน ปออดุลคนนี้นะ ครับ ปอสมคิด สุดยอดครับ คนน้อยปัน คนน้อยบุญปัน ครับ ปอบุญปัน ครับ เป็นคนที่ โอ้ คนวัดคนวางนั่นนะครับเนาะ โอ้ คุณหนักคุณหลายพอกัน ขวายได้กะ ครูบาอาจารย์ก็หนักนะ อาจารย์เนาะ ของศรัทธาญาติโยม โดยเฉพาะคลื่นของตุลุงนะครับ เปิ้นฟังกันหลาย อนุโมทนากับตุลุงโดยที่ได้สื่อธรรมะเลยครับ คนเฒ่าคนแก่เขาอยู่กับคนเฒ่าเนาะ แม่นเนาะ แม่นเนาะ หรือว่าสามวันแอวหาคนเฒ่า เก้าวันแอวหาคนหนุ่มนะ ถูกใจแต่ถูกใจ สบายไปปะครูบาหลายๆ รูปนะ เคยรู้จักเพิ่นก็เลย อ๋อ ครับ แล้วก็ผมก็ได้ไปไหว้ทุกนักเทศน์ นักเทศน์ออกอากาศด้วยครับ ที่อยู่แถวๆ สี่รูปถึงหลังๆ ที่ ครับ ถึงหลังกับพระครูวิกรมนะ ครับ จะมีโอกาสเวลาก็จะไปเยี่ยมเยียนว่า ผมไล่หาพ่ออดุลก็บ่ตอบ พ่อก็บอกว่าบ่ตอบ แล้วจะปิดโทรศัพท์ เปิ้นถ่ายปิดจ้ะฮะ ครับ ถ้ามีก็เอิ้นเลยนะครับ มีหยังก็เอิ้นหากันเนาะ กินตาน ครับ ฮอดเถิงกันเนาะ ครับ ถ้ามีโอกาสวันหนึ่งจะขึ้นไปหา เป็นสายบุญด้วยกันครับ จะไปเยี่ยมหลวงพ่อ ว่าก็ได้ไปกราบหลวงพ่อตุ๊ลุงสักหน่อย ก็นั่นกัน เพิ่นแข็งแรงเนาะ หลวงพ่อไหน โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับ อาจารย์หลวงพ่อว่า โอ้ สุดยอด สุดยอด อ๋อ แม่นน่ะ แม่นน่ะ โอ้ แข็งแรง แข็งแรงครับ สุขภาพร่างกายเพิ่นดีครับ สุขภาพ เป็นกำลังใจ โอ้ ทุกๆ วันเนอะ ครับ ขอบคุณอาจารย์หนักๆ เด้อ ครับ ครับ กองเสียงนะ ภาษาและกองเสียงที่ โอ้ ครับ นี่นะครับ ไหว้สาครับเด้อ ครับผม ไหว้สาครับ ครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็ท่านพระอาจารย์สมเพชรเนอะ เปิ้นอยู่วัดนั้น ป่าไผ่บ่อทอง เปิ้นก็โทรมาให้กำลังใจ ว่าปะกันเนาะนะ ไม่ได้ทักทายเปิ้นดีอะ ไปไหว้เปิ้นเฮ็ดอะกะนะ เจริญปอน นมัสการเจ้า โอ้ พี่น้องบ้านเตี้ย แม่สุภลักษณ์ แสนพระเจ้าแดงมาแล้ว เจ้า ชัดเจนดีตุ๊ลุง ชัดเจนดีเนาะ เจ้า โอ้ย อัน ผู้หนึ่งไปบุญนี่ก็ ไปงานบุญนี่ก็มันมีความสุขเนาะ ม่วนนะ ม่วน คนหลวงคนหลาย คนหลวงคนหลาย เอ้ย ตุ๊ลุงว่านั่นกะ แคบหายปัดไปกันผ่องก็มี กะเลิบกะเป๋าหายก็ได้มา มีคนขี้เหล้านอนกองสักคนหอ คนปิดสามปอยหลวงกูนน่ะเนาะ ไอ้อื้อท่านมีขาย แล้วทีนี้เนี่ยมีซองมีหยังสักอย่างมาด้วยบุญแท้ๆ อะแม่ แต่เพราะว่ามันงานบุญเนาะ มีก็คนจะมาเอาของกันเนี่ยละ มันแต่มันปัดมันไป เอาอย่างไป กันไป ทำบุญนี่เนาะ มันแต่มันปัดกันไป มันก็เป็นธรรมดา อันแคบนี่นะ มันถึงปัดกัน มัน หนักเกินหรอ ก่อนอีแม่นั่นเปิ้นก็เอากระเป๋าอันสะพายเป็นสีขาวไว้กะ เอาไปตั้งไว้หั่นแหละ ไผขึ้นแซบไปไหนก็เปิ้นถ้าจะปัดกันนั่นเนาะ อีแม่เอาตั้งไว้หั่นน่ะ โอ้ เสียดายของอีแม่มีหลายอย่างนะ มีตั๋วจำนำ เออ บ่ใจ้ ตุ๊ลุงว่าเป็นกำลินเด้อ มื้อนั้นมีบัตรประชาชนก็มีอะ สักกันเดี๋ยวเปิ้นเอามาหื้อแล้ว เอี้ย กระแจรถหายก็ได้มา เอี้ย มันเป็นของมันเฮามาทำบุญเนาะ ใช่แล้ว การไปทำบุญเนาะ มันก็เป็นบุญนั่นเนาะ แม่นน่ะ ไผเอาหยังให้ไผออกเนาะ เอาแหละ เอาว่า อัน เอาให้หน่อย ก่อนเนาะ ไปอัน เอาให้หน่อย ไปตานนั่น ทำบุญนั่นน่ะ เนี่ย หลวงปู่หล้า เกิบหายใช่ไหม เกิบหายแล้วก็ ช่วงนี้ก็ตึงปะ ดิเตียวตีนเปล่าบิณฑบาต แต่ก่อนตุ๊ลุงก็ไปเมืองฝางอะ แคบหายนะ แคบหายนะ อย่าไปแคบตุ๊ แคบนะ แคบอะ ว่าแคบ แคบ เว้ย ยับหัวมึง มันว่าพี่แคบเป็นยาว่ะ เออ เกิบหายว่ะ เกิบ แล้วก็เกิบรองเท้าหน้าห้อง เปิ้นก็ขายว่ะ ไปเซาะซื้อเกิบ ต้องนำก็มี หยังก็มี มีหยังอะ เตียวบิณฑบาตตีนเปล่า เอ๊ะ แม่อำพรเขานี่เนี่ยลูกควายแท้เนาะ ไอ้เวียงยองคนนี้ ขอบคุณแม่สุภลักษณ์เด้อ หยังก็แล้ว มันเป็นธรรมดานะ ตุ๊ลุงก็เป็นเนาะ อนิจจัง อนิจจังมันเต็งแต่เนาะ สาธุ ทำใจ ทำใจ ขอเป็นกำลังใจตุ๊ลุงเนอะ สาธุ ไหว้สาเจ้า แม่สุภลักษณ์ แสนพระเจ้าแดง เอา สายต่อไป ไหว้สาเจ้า เจริญปอน เปิดเสิร์ฟเซลล์ แม่จรูนบ่ โอ้ ฟังแล้วกดแล้วติดแล้วมันแบบ ไม่อะ โอ้ แม่จรูนเจ้า แม่จรูนปกปิงเมืองตะวาก็บ่ได้อู้กันดีเนอะ แม่จรูนเนอะ ปอไพบูลย์ก็มา เจ้า หน้าเป่ง ตาเป่ง แล้วเปิ้นอีน่ะ อินดูเปิ้นเฮา ก็อ้างกันไปเป็นยังคนหลวงคนหลาย นี่ คนหลายแก้ว เอ้ย พอท่านก็มีความสุขเนอะ พอท่านก็มีความสุข ยิ้มตลอด แม่นอะ แม่นอะ เนาะ แม่ใด๋มันอะเนาะ ดูแลตัวเองเนอะ สุขภาพนะ อากาศเย็นเหรอเจ้า อากาศบ่ฮ้ายบ่ดีแม่ บ่หนาวเกินไป หม่องปอน่ะ เจ้า เจ้า แล้วจะกลับมา อันเนี้ย 7 โมงก็ปิดละ เดินทางเนอะ ไปดีมาดีนะ เจ้า ขอบคุณแม่จรูนนักๆเด้อ สาธุ แม่จรูนปกปิงเมืองตะวานี่ ปอไพบูลย์เปิ้นก็มาโด อันนี้กู้ตุ๊กกู้ยากกับเปิ้นนะ ลูกเปิ้นขับรถมาส่ง เจริญปอน กราบไหว้สาครับตุ๊ลุง มาแล้ว ปอน้อยบุญปัน ตะกี้พระอาจารย์ ครับ เอาหลัก ผม พาดพิงหาโด เปิดมาเรียนเนี่ยตุ๊ลุงก็เรียกว่าตุ๊ลุงแบบว่าเข้าเครื่องอันนี้ว่ะ เข้ารายการว่ะ จัดที่นี่กะ ที่วัดดอนจันทน์นี่ ที่ห้องสงฆ์ ดอนจันทน์ที่อยู่กะ วันนี้จะปิดก็ 7 โมงอะ ครับ โอ้ แต่ว่าก็บ่ได้กลับครับ ตุ๊ลุงดี โอ้ ไปปิดหยังก่อ แล้วก็ ไปปิดหยังก่อ เอาเด่นเอาลักษณ์ว่ะ พระครูอภิวัตร พระครูวรนาถว่ะ พระครูสังฆรัตน์ว่ะ มากันหมด ไปสามหมดนะครับ มากันพร้อมหมดอะ ว่านะเนาะ ครับ แล้วก็ยังตุ๊ลุงลอยน่ะ พระครูปริพานน่ะ มาปะสักคำอะ มันขึ้นแล้วเปิ้นก็มาสวดมนต์เนาะ โอ้ ปะ ขึ้นแล้ว เก่าน่ะ ปะ ตุ๊ลุงแก้ว ตุ๊ลุงมานิดอะ หลวงพ่อมานิดอะ ปะ ปะอยู่ แต่ว่า ปะอยู่ อ๋อ ดีกะ โอ้ เดินทางปลอดภัยเด้อตุ๊ลุงเด้อ รักษาสุขภาพพวกเด้อ หนาวนะ ขอบคุณเด้อ ปอน้อยบุญปัน ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สาธุ กราบไหว้สาครับผม โอ้ ม่วนอกม่วนใจแต๊ๆ แต่ว่าไผมันไข้มันเมื่อยกันไหนอะเนอะ เอา โทรเข้ามาแถม ขอบคุณตุ๊ปีสมเพชรโดยว่าวันซืนก็เอารายการของเปิ้นออกนะ ผู้จารย์ต้องมีคุณธรรมอย่างอั้นอย่างอี้นะ พอก้อยดูแลตุ๊พะ 089955 6506 เจริญปอน นมัสการเจ้า ยายพร หา น้องบัวแดง นมัสการเจ้า ฮะ ว่าหยังก่อ เนี่ยนี้ ยายพร ยายพร กินข้าวละ ไปกินหยังตื่น ตื่นเช้าละ จ้ะ ไม่รับ อู้ ใจแก่ จังโหนี่ อู้แน่นๆ อู้แก่นๆ หน่อยกะ ฮะ อีคิวฟังแถวเจ้า เจ้านี่ลูก อ๋อ ฟังเจ้าแล้วกะ ตื่นนอนหลับ ตื่น อีกทีนี่จะหลับอ่ะ นั่น พี่ว่ากำลังตื่นนี่หรอ หลับดีเนาะ ไปปิ้นหยังหลับดีนี่ก็ดีอะนะ พักผ่อนสายตาเด้อ ยายพรเด้อ เดี๋ยวเปิดปิด ง่ายกว่า แต่ว่านี่ก็ฟังถ่ายทอดเสียงเนาะ เปิดงดอ่ะ งดอ่ะ โอ้ อันนี้มันดับอ่ะ เดี๋ยวนี้มันดับกันหมดน่ะ เดี๋ยวนี้ แต่ว่าอาจารย์นิพนธ์มันมาซอหา ตุ๊ลุงออกต่อไปเดี๋ยวนี้อ่ะ อ๋อ เจ้า ออกต่อที่เจ้านะ ออกด้านนั้น 3 โมงแล้วกะแม่ ออกตั้งแต่ 3 โมงมาละ 3 โมงบึกจะออกอยู่ก่อน อ๋อ บ้าน ตุ๊ลุงก็เข้าใจอยากบึดออกอยู่ ออกอยู่ บึดนะ บึดแรงบึดนะ บ่าย 3 โมง เตรียมกลอนไว้ดีๆ เนอะ เตรียมกลอนไว้ดีๆ บึดจะออกอยู่ รายการตุ๊ลุงอยู่ด้วย วันนี้วันพฤหัส วันศุกร์ วันศุกร์ พวกก็วันเสาร์ วันศุกร์ วันเสาร์ 5 โมง ออก 5 โมงเนี่ย 3 โมงกะ 3 โมงถึง 5 โมงกะ เดี๋ยวเนี่ยจะออกกี่โมงอ่ะ ตึก 5 โมงกะแม่ ตึก 5 โมง ตึก 5 โมง ก็จบ 5 โมง ตุลุงก็จะกินข้าวนี่ ข้าวมัทุปราชนะ เปิ้นนำไว้นี่นี่ ข้าวติ๊บ ใช่น่ะ จะมาสักหมู่ ยายพรเนี่ย บึดเตรียมกลอนไว้เนอะ บึดเตรียมกลอนไว้เนอะ 3 โมงนะ อ้าว ขอบคุณยายพรเนอะ เจ้า ยินดีมีสุข เนอะ เอากลอนไว้ชื่อกันได้ ได้ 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 ไม่เท่านั้น สาธุ ยายพร ยายพร ร้องวัวแดงสันกำแพงเชียงใหม่ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตรู แม่นางโอนบ่ เจ้า ปิ๊กถึงบ้านกี่โมงวะ หมู่นี้บุญอิ่มอกอิ่มใจเนาะ แต่กะ แต่กะ ม่วนม่วน มาถึงบ้าน 6 โมงพอดีเจ้า อ๋อ 6 โมงพอดีเนาะ เจ้า คนหลวง ได้อยู่ คน ได้อยู่ หลาย ไกลกันดีเนาะ คนนั้น เป็นหยัง ยกมือไหว้สากันก็ดีใจแล้วเนาะ เจ้า ทักทายหันหน้าหันตาก็ดีใจละ เจ้า ตังปูนก็มาหลายเนี่ย ยาย โยมพรน่ะ ฮู้จักกะ ป่าเศร้าอะ โอ้ ปูนน่ะ เปิ้นฝากฮ้อมมากะ เปิ้นฝากฮ้อมมา เปิ้นฝากฮ้อม มา เปิ้นฝากแม่น้อยมา ฝากแม่น้อย แม่น้อยเนาะ ฝากแม่น้อย แม่น้อยอะ เฮาก็เลยถามโยมพรว่า ฮู้จักอันแม่นางโอนเด้อ ฮู้จักค่ะ ไอ้นี่ เปิ้นฮู้จักกันดี เจ้า ร้องกองข้าว ขอบคุณนะ แม่นางโอนเด้อ เจ้า โอ้ ได้ยินกันนะ เปิ้น สาธุ หลายสาย เปิ้นถ่าอู้กันอยู่เนาะ เจ้า เป็นหยัง ขอบคุณ ว่าเปิ้นก็มากินมาตานด้วยกัน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตรู อ๋อ แม่ไข่แก้ววงคำเนาะ บ้านโบกกอห้า ตำบลนครเจดีย์ เจ้า โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ในตรูนี่แหละ โอนเป็น แบบ เว้าไป เจ้า ปิ้นหยังก่อน ปิ้นหยัง อันใดก็ได้ ปิ้นหยัง เจ้า โอ้ย ฟังเพิ่นว่า ฟังเพิ่นไทยทอดอะ อุดอุดอะนะ เป็นวิมวลดีงามนี่ คนหลายได้กะ หมอกสามปอยหลงเนี่ยไป เจ้า พอดีได้ยินประกาศ เพิ่นประกาศรายชื่อ โอ้ย ได้ยินแล้วกะ อันตุลุง ตุลุงแก้วยะประกาศอะ นะ ตุลุงก็เอาซองเปิ้นประกาศนะกะ เจ้า ลุงแก้วนะกะ ตุลุงแก้ว โธ่ กะมีตุลุงแก้วแย่เลยกะ ปุโตคนแก่นี่ ปุโตแก้วไม่ก้านยะ หลังเปิ้นได้ยินกะ แก้วมันได้ เอ้า โอ้ย เปิ้นว่าแก้วธรรมดา มีหันทุกข์ค่ะ มีสัพพะ ได้ยินเพิ่นประกาศรายชื่อแล้ว โอ้ย ปีติเนาะ สาธุค่ะ ปีติ มันได้ กับเพิ่น ปีติยินดี อ๋อ โธ่ ได้บุญได้กุศลด้วยกันพี่ เป็นกำลังใจให้เด้อ ฟังอยู่เด้อ ขอบคุณเด้อ เจ้า สาธุ สาธุ พี่น้อง หนองเจดีย์ ตำบลนครเจดีย์ ก่อนตุลุงอยู่ที่ฮิรัญญาราม เปิ้นใส่บาตรตึงวัน แม่ไข่แก้ว แม่ไข่แก้วเขา แล้วก็อัน แม่ ลุงใหญ่เขานี่นะเนาะ ขอบคุณเด้อ สายทานบุญตัง พี่น้องตังโบกกอห้า โบกกอตุ้ย สุวรรณวิหาร แม่น้อยตวยเน้อ แม่น้อยจุ่มแก้วอะ พวกนั้นปูดเขา หลายๆ ท่าน เจริญปอนโยม ไหว้สาเจ้า อ๋อ แม่จันติบอ่ะ เดี๋ยวนี้อยู่ปุ้นอยู่เนาะเจ้า แม่นอ่ะ อยู่พี้อยู่กะ เอาจนจบเลยอ่ะ แต่คืนเนี่ย โอ้ ฟังจนจบเลยอ่ะ ฟังเปิดอันนั้น ไอ้สุดท้ายนั่นนะ โอ้ ม่วน แม่นอ่ะ เปิ้นสวด เปิ้นเตสกันน่ะเนาะ เจ้า เปิ้นเตสก็ ใส่เบิกมันม่วนเด้ สวดเบิกก็ม่วน เปิ้นเตสก็ชะชานดีนะ เสียงป้อย เสียงดัง เจ้า ม่วนแต่กะ อันนี้นี่ ฟังธรรมโตลุง โตลุงขึ้นหยิบหลับไปว่า ลุยหลาย มันหลับให้กำแหละเนาะ พักผ่อนสายตา อาจารย์เปิ้นบอกว่า อาจารย์บอก ลุงไปพักผ่อนสายตาก่อนเนาะ แล้วก็อันบึดจะได้ขึ้นเข้ารายการนะ เนี่ย โตลุงก็เปิ้นมาเปิดมาสันเนี่ย แต่ตาเปิ้นหลับ เดี๋ยวเปิ้นหลับอยู่ โตลุงก็เข้ารายการมาเองกะ บึดก็ฉันเจ้าแล้ว 7 โมงก็ปีกันนี้ไหน ก็อันขอบคุณแม่จันติบหลายๆ เนอะ เจ้า เป็นกำลังใจโตลุงเด้อ สาธุ เจ้า บุญฮักษา แม่จันติบเกตการาม ฝากกราบนมัสการหลวงพ่อเด้อเนอะ วัดเกตการาม เจริญปอน เจ้า แม่อยู่ทางใดจ้ะแม่ อ๋อ แม่สายันเจ้า ฮะ เจโฮม เจโฮมเจ้า แม่สายันนี่ แม่สายัน เจโฮมเจ้า อ๋อ คืนฟังโตเด็กนะ โตเปิ้นสวดเบิกแกมเปิ้นมันนิติธรรม อ๋อ แต่คืนแล้วแม่ฟังก่อ ฟังกะ ฟังกะเจ้า โตเปิ้นสวดเบิก แล้วเปิ้นสวดเบิก เปิ้นเตสธรรม สวดเบิกเตสธรรมมีหันพร้อมแหละนะ กวนเขาติบแถม โตเดิมกันนะ นั่นยังโทษไม่ผ่าน โตนี่ เพิ่งตันเปิ้น แม่นน่ะ จ้ะ ตัน ตัน ถ้าแต่คนกัดกันหนักนะ โตนะ คนหลายอะแม่ คนหลาย โธ่ คนเป็นปอย คนก่อน เหมือนปอยหลง ขอบคุณแม่ชะยันเด้อแม่เด้อ เนาะ เจ้า สาธุ ฟังติ๊กติ๊ก แต่บึดก็ดึกบ่ฟังแรงแถม แรงตุลุงก็จะมาอยู่ แต่ก็กันแม่พรต้วงก็ลืมแล้วกันน่ะ แต่ได้เซาะหาข้อมูล เดี๋ยวเซาะไปทำการบ้านที่วัดพุ้นเนาะ อ้าว โอ้ ศรัทธาเอ๋ย 5 โมงแล้วนี่เนี่ย 5 โมงนึงแล้ว โอ้ ล้ำเวลาเบิดแล้วกันนี่ เดี๋ยวก่อนเนอะ เดี๋ยวก่อนเนอะ ตุลุงจะเดินนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนก้าเจียนะ อู้กันว่าหูเพลิน ตุลุงก่อน นาฬิกามันน้อยเหรอ อันเนี้ย มันจะเหมือนอย่างเฮานี่ ทวนสายก็ว่ายายน้อยกาดนัดนี่ อันนี้เปิ้นมาแปลให้ฟังนะ กันแท้ กันแท้ ว่าคนที่สองเนาะ สองก็น้องเบี้ยวนักข่าวนี่ สายที่สามก็สามเณรเอาลักษณ์ปัญโยนันท์ ว่านี่ก็ประทับใจเนอะ นะ หลวงพ่อมานิตก็ทำตามสัญญา พ่อก้อยดูแล ปิ่นกว้านเปิ้นจะเดีย ปิ่นกว้านของอาจารย์เอาลักษณ์นะ ป้าน้อยบุญปันด้วยเนอะ ขอบคุณ แล้วก็อันเฮียตี๋ด้วย เฮียตี๋ สายที่สี่ก็แม่สีทอง หนองบัวไชยปราการ นี่แฟนคลับประจำเนอะ กันวันไหนไม่ได้โทรมานี่ผิดปกติเนอะ ต้องโทรมาตึงวันนะ แม่สีทองเนี่ย สายที่ห้าจอมยุทธสองแผ่นดิน ตอน โอ้ย ปีอ้ายไต่หัวเฮา โอ้โต คอเปิ้นเหลือมมับๆ ว่าเปิ้นก็มานะ แล้วก็สายที่หก หลวงพ่อมานิตนะ ถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญเนอะ โอ้ ก็อยู่ด้วยกันวันค่ำ ตุปี อาจารย์นิพนธ์แถมนั่งด้วยกัน อู้กันอยู่บ่ เฮาอู้ไทยบ่เจ็บแอวอะ คนโคราช แล้วก็สายที่เจ็ดก็แม่จันสม แม่จันสมนี่เปิ้นอยู่ปุ้น กาดนัด หลังกาดแม่สาว สายที่แปดเนาะ แม่ลิห้วยโทก สายที่เก้า อาจารย์ ท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโนเนอะ วัดบ่อทอง วัดป่าไผ่บ่อทองเนอะ ตุปีก่อนว่าเปิ้นก็มานะ มันได้อู้ได้จากันดีนะ ก็ขอบคุณเนอะ ที่ว่าถวายกำลังใจ แล้วก็สายที่ 10 นะ สามเณรเอาลักษณ์ปัญโย นันท์เนอะ วัดสันเหมิง สายที่ 11 ก็แม่จรูนปกปิงเมือง สายที่ 12 ก็ป้าน้อยบุญปันมโนคร เสาหินเมืองฝาง สายที่ 13 ก็ยายพรร้องวัวแดงสันกำแพงเจียงใหม่ สายตี้ 14 ก็แม่นางโอนนะ ร้องของเขาเนอะ สายตี้ 15 ก็แม่ไข่แก้ววงคำจากบ้านโบกกอด ปังกอด บ้านโบกกอห้า ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง สายตี้ 16 ก็แม่จันทิพย์ วัดเกตการามเนอะ นะ และสายสุดท้าย สายตี้ 17 แม่ชยัน แจ้ห่ม ลำปางนะ ได้อยู่ 17 สาย พอดีอยู่นะศรัทธาเนอะ พอดีอยู่ แต่ล้ำเวลาเปิ้นมาแล้วนะ 5 โมงปลายแล้วนะ ตุ๊ลุงก็นำรายการจากลาศรัทธากันก่อนเนอะ วันพุกนี้ก็ปะกันแถมมา วันพุกก็ปะกันอยู่นะ แล้วก็แลงบึกก็ปะกันอยู่เนอะศรัทธาเนอะ อ้าว ขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนอะ นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อน อยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุคนจุตาเนอ จัตตาโล ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง